ܦܪܟܣܝܣ ܕܫܠܝܚ̈ܐ ܩܦܠܐܘܢ ܕ21. ܡܢ ܒܬܪ ܕܦܪܝܫ ܠܢ ܡܢܝܗܝ، ܛܪܐ ܠܢ ܒܝܘܡܐ ܕܘܙ ܘܐܬܐ ܠܢ ܠܩܘܣ، ܘܒܝܘܡܐ ܐܚܪܢܐ ܠܪܘܕܘܣ، ܘܡܢ ܬܡܐ ܠܦܐܛܪܐ. ܡܘܫܟܚ ܠܢ ܓܡܝ ܒܥܒܪܐ ܠܦܘܢܝܩܐ، ܬܝܒ ܠܢ ܓܘܗ ܘܛܪܐ ܠܢ. ܡܢ ܒܬܪ ܕܡܘܒܝܢ ܠܗ ܓܙܪܬܐ ܕܩܦܪܘܣ، ܫܒܝܩܐ ܠܢ ܠܓܒܐ ܕܣܡܠܐ ܘܛܪܐ ܠܢ ܠܣܘܪܝܐ ܘܐܬܐ ܠܢ ܠܨܘܪ، ܣܒܒ ܕܬܡܐ ܒܬ ܣܦܩܐ ܗܘܐ ܓܡܝ ܛܥܢܗ. ܬܡܐ ܡܘܫܟܚ ܠܢ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܘܦܝܫ ܠܢ ܠܟܣܠܝܗܝ ܫܒܥܐ ܝܘܡܢ̈ܐ. ܐܢܝ ܐܡܝܪܘܢ ܠܦܘܠܘܣ ܒܪܘܚܐ ܕܠܐ ܐܙܠ ܗܘܐ ܠܐܘܪܫܠܡ. ܐܝܢܐ ܟܕ ܬܘܡܡ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܝܘܡܢ̈ܐ، ܦܠܝܛ ܠܢ ܘܙܝܠ ܠܢ ܒܐܘܪܚܐ. ܡܘܦܫܛ ܠܗܘܢ ܐܠܢ ܐܢܝ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܘܒܟܬܬܝ̈ܗܝ ܘܝܠܕܝ̈ܗܝ ܗܠ ܠܒܕܪ ܡܢ ܡܕܝܢܬܐ، ܘܡܢ ܬܡܐ ܗܠ ܡܪܙܐ ܕܝܡܐ. ܬܡܐ ܒܪܝܟ ܠܢ ܘܨܘܠܐ ܠܢ. ܡܢ ܒܬܪ ܕܫܒܝܩ ܠܢ ܒܫܝܢܐ ܚܕ ܠܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܐܚܢܢ ܥܒܝܪ ܠܢ ܓܘ ܓܡܝ ܘܐܢܝ ܕܥܪܘܢ ܠܒܬܝܗܝ. ܡܢ ܒܬܪ ܕܛܪܐ ܠܢ ܒܝܡܐ ܡܢ ܨܘܪ، ܡܛܐ ܠܢ ܠܦܛܠܡܘܣ. ܬܡܐ ܕܪܐ ܠܢ ܫܠܡܐ ܠܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܘܫܪܐ ܠܢ ܠܟܣܠܝܗܝ ܚܕ ܝܘܡܐ. ܒܝܘܡܐ ܐܚܪܢܐ ܦܠܝܛ ܠܢ ܘܐܬܐ ܠܢ ܠܩܣܪܝܐ، ܘܫܪܐ ܠܢ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܦܝܠܝܦܘܣ ܡܟܪܙܢܐ، ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢ ܫܒܥܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܐܪܒܥܐ ܒܢܬ̈ܐ ܒܬܘܠܬ̈ܐ ܕܟܐ ܢܒܝ ܗܘܘ. ܟܕ ܐܚܢܢ ܬܡܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܪܒܐ ܝܘܡܢ̈ܐ، ܨܠܐ ܠܗ ܚܕ ܢܒܝܐ ܡܢ ܝܗܘܕ ܫܡܗ ܐܓܒܘܣ. ܐܗܐ ܐܬܐ ܠܗ ܠܟܣܠܢ ܘܫܩܠ ܠܗ ܬܣܡܐ ܕܚܨܐ ܕܦܘܠܘܣ ܘܐܣܪܗ ܐܝܕܬ̈ܗ ܘܐܩܠܬ̈ܐ ܕܓܢܗ ܘܐܡܝܪܗ: ܗܕܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ: ܗܕܟܐ ܒܬ ܐܣܪܝ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܕܐܘܪܫܠܡ ܠܡܪܐ ܕܐܗܐ ܬܣܡܐ، ܘܒܬ ܣܦܝ ܠܗ ܠܐܡܘ̈ܬܐ. ܐܝܡܢ ܕܫܡܥ ܠܢ ܐܗܐ، ܐܚܢܢ ܘܐܢܫ̈ܐ ܕܬܡܐ ܦܘܪܦܠ ܠܢ ܒܦܘܠܘܣ ܕܠܐ ܐܙܠ ܗܘܐ ܠܐܘܪܫܠܡ. ܗܝܓܗ ܓܘܘܒ ܠܗ ܦܘܠܘܣ: ܩܡܘܕܝ ܒܒܟܝܐ ܝܬܘܢ ܘܒܫܡܛܐ ܠܠܒܝ؟ ܐܢܐ ܗܕܝܪܐ ܝܘܢ ܠܐ ܐܚܟܝ ܕܦܝܫܢ ܐܣܝܪܐ، ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܕܡܝܬܢ ܓܘ ܐܘܪܫܠܡ ܒܘܬ ܫܡܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ. ܟܕ ܠܐ ܡܘܨܝܬ ܠܗ ܐܠܢ، ܫܠܐ ܠܢ ܘܐܡܝܪܢ: ܫܒܘܩ ܕܗܘܐ ܨܒܝܢܐ ܕܡܪܝܐ. ܡܢ ܒܬܪ ܐܢܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܗܘܕܪܢ ܘܣܝܩ ܠܢ ܠܐܘܪܫܠܡ. ܚܕܟܡܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܡܢ ܩܣܪܝܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܥܡܢ ܘܠܘܒܠ ܠܗܘܢ ܐܠܢ ܠܒܝܬܐ ܕܡܢܣܘܢ ܐܝܟܐ ܕܫܪܚ ܗܘܐ. ܐܗܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܩܦܪܘܣ ܘܚܕ ܡܢ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܩܕܡܝ̈ܐ. ܐܝܡܢ ܕܡܛܐ ܠܢ ܠܐܘܪܫܠܡ، ܩܘܒܠ ܠܗܘܢ ܐܠܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܒܚܕܘܬܐ. ܒܝܘܡܐ ܐܚܪܢܐ ܐܚܢܢ ܘܦܘܠܘܣ ܙܝܠ ܠܢ ܕܚܙܚ ܗܘܐ ܠܝܥܩܘܒ. ܟܠܝܗܝ ܚܘܪ̈ܕܩܢܐ ܬܡܐ ܝܗܘܘ. ܕܪܐ ܠܢ ܫܠܡܐ ܥܠܝܗܝ، ܘܗܘܩܐ ܠܗ ܐܠܝܗܝ ܦܘܠܘܣ ܐܬܘܬܐܝܬ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܥܒܕ ܠܗ ܐܠܗܐ ܒܝܕ ܦܘܠܚܢܗ ܓܘ ܐܡܘ̈ܬܐ. ܐܝܡܢ ܕܫܡܥ ܠܗܘܢ ܐܗܐ، ܫܘܒܚ ܠܗܘܢ ܠܐܠܗܐ ܘܐܡܝܪܗܘܢ ܠܦܘܠܘܣ: ܐܚܘܢܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܬ ܐܠܦ̈ܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ ܗܘܡܢܐ ܝܢܐ، ܘܟܠܝܗܝ ܛܢܢ̈ܐ ܝܢܐ ܒܘܬ ܢܡܘܣܐ، ܘܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܘܚܒܪܐ ܒܘܬ ܕܝܘܟ ܕܡܠܘܦܐ ܝܘܬ ܠܟܠܝܗܝ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܕܒܚܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܐܡܘ̈ܬܐ ܕܦܪܩܝ ܡܢ ܡܘܫܐ، ܘܕܒܐܡܪܐ ܝܘܬ ܕܠܐ ܓܙܪܝ ܒܢܘܢܝ̈ܗܝ ܘܠܐ ܢܛܪܝ ܥܝܕ̈ܢ. ܡܘܕܝ ܥܒܕܚ؟ ܫܪܝܪܐܝܬ ܐܢܝ ܒܬ ܫܡܥܝ ܕܐܬܝܐ ܝܘܬ ܠܐܟܐ. ܥܒܘܕ ܡܢܕܝ ܕܐܡܪܚ ܠܘܟ. ܐܝܬ ܠܐܟܐ ܐܪܒܥܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܢܕܝܪ̈ܐ ܝܢܐ ܢܕܪܐ. ܠܒܠ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܘܕܟܝ ܓܢܘܟ ܥܡܝܗܝ. ܦܪܥܝ ܢܦܩܬ̈ܐ ܕܓܪܝ ܪܫܝܗܝ. ܗܝܓܗ ܟܠܝܗܝ ܒܬ ܝܕܥܝ ܕܡܢܕܝ ܕܦܝܫ ܠܗ ܐܡܝܪܐ ܒܘܬ ܕܝܘܟ ܕܘܓܠܐ ܝܠܗ، ܘܐܢܬ ܒܚܕܪܐ ܝܘܬ ܒܪܙܐ ܘܒܢܛܪܐ ܠܢܡܘܣܐ. ܒܘܬ ܐܢܝ ܕܗܘܡܢ ܠܗܘܢ ܡܢ ܐܡܘ̈ܬܐ، ܐܚܢܢ ܟܬܝܒ ܠܢ ܐܠܝܗܝ ܘܡܘܩܘܝܐ ܠܢ ܕܗܘܝ ܒܢܛܪܐ ܓܢܝܗܝ ܡܢ ܒܣܪܐ ܕܒܝܚܐ ܠܨܢܡ̈ܐ، ܘܡܢ ܕܡܐ، ܘܡܢ ܒܣܪܐ ܕܗܝܘܢ ܚܢܝܩܐ، ܘܡܢ ܙܢܝܘܬܐ. ܗܝܓܗ ܒܝܘܡܐ ܐܚܪܢܐ ܠܘܒܠ ܠܗ ܦܘܠܘܣ ܠܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܘܕܘܟܐ ܠܗ ܓܢܗ ܥܡܝܗܝ، ܘܥܒܪܗ ܠܗܝܟܠܐ ܠܡܕܘܥܐ ܐܝܡܢ ܒܬ ܬܡܡܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܕܟܝܬܐ، ܕܦܐܫ ܡܩܪܘܒܐ ܩܘܪܒܢܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܟܠ ܚܕ ܡܢܝܗܝ. ܐܝܡܢ ܕܫܒܥܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܩܘܪܒܢ ܠܗܘܢ ܠܦܪܩܐ، ܚܕܟܡܐ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܡܢ ܐܣܝܐ ܚܙܐ ܠܗܘܢ ܠܦܘܠܘܣ ܓܘ ܗܝܟܠܐ. ܐܢܝ ܡܘܫܓܫ ܠܗܘܢ ܠܟܠܗ ܟܢܫܐ ܘܕܒܝܩ ܠܗܘܢ ܐܠܗ. ܘܡܩܘܚ ܠܗܘܢ: ܐܢܫ̈ܐ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ، ܗܝܪܘ ܠܢ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܡܠܘܦܐ ܝܠܗ ܠܟܠܝܗܝ ܐܢܫ̈ܐ ܒܟܠ ܕܘܟܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܛܝܦܢ ܘܕܢܡܘܣܢ ܘܕܐܗܐ ܕܘܟܐ. ܘܐܘܦ ܙܐ ܡܘܥܒܪܗ ܝܘܢܝ̈ܐ ܓܘ ܗܝܟܠܐ ܘܫܘܚܬܢܗ ܠܐܗܐ ܕܘܟܐ ܩܕܝܫܬܐ. ܡܢ ܩܕܡܝܬܐ ܚܙܝܐ ܝܗܘܘ ܥܡܗ ܛܪܘܦܝܡܘܣ ܐܦܣܝܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܘܒܚܫܒܐ ܝܗܘܘ ܕܦܘܠܘܣ ܡܘܥܒܪܗ ܝܗܘܐ ܠܗܝܟܠܐ. ܗܝܓܗ ܫܓܫ ܠܗ ܟܠܗ ܡܕܝܢܬܐ ܘܪܚܛ ܠܗ ܛܝܦܐ ܡܢ ܟܠܝܗܝ ܓܒܢ̈ܐ. ܕܒܝܩ ܠܗܘܢ ܠܦܘܠܘܣ ܘܦܘܠܛ ܠܗܘܢ ܐܠܗ ܠܒܕܪ ܡܢ ܗܝܟܠܐ. ܕܒܝܪܝ ܠܗܘܢ ܬܪ̈ܥܢܐ ܒܓܠܕܘܬܐ. ܘܟܕ ܒܥܝ ܗܘܘ ܠܩܛܠܗ، ܡܛܐ ܠܗ ܚܒܪܐ ܠܪܒ ܐܠܦܐ ܕܚܝܠܘ̈ܬܐ ܕܪ̈ܗܘܡܝܐ، ܕܟܠܗ ܡܕܝܢܬܐ ܫܓܝܫܬܐ ܝܠܗ. ܓܠܕܘܬܐ ܗܘ ܫܩܠ ܠܗ ܥܡܗ ܕܚܫ̈ܐ ܘܪܒ ܐܡܐ، ܘܪܚܛ ܠܗܘܢ ܬܡܐ. ܐܝܡܢ ܕܐܢܫ̈ܐ ܚܙܐ ܠܗܘܢ ܠܪܒ ܐܠܦܐ ܘܠܕܚܫ̈ܐ، ܟܠܐ ܠܗܘܢ ܡܢ ܠܡܚܝܐ ܠܦܘܠܘܣ. ܐܬܐ ܠܗ ܪܒ ܐܠܦܐ ܘܕܒܝܩ ܠܗ ܠܦܘܠܘܣ ܘܦܩܝܕ ܠܗ ܕܐܣܪܝ ܗܘܐ ܠܗ ܒܬܪܬܝ ܫܫܠܬ̈ܐ. ܗܝܓܗ ܒܘܩܪܗ ܡܢܗ ܕܡܢܝ ܝܗܘܐ ܘܡܘܕܝ ܝܗܘܐ ܒܥܒܕܐ. ܐܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܡܩܘܚܝ ܗܘܘ ܚܕ ܡܢܕܝ ܘܐܚܪ̈ܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ. ܣܒܒ ܕܡܩܘܚܬܝܗܝ ܪܒ ܚܝܠܐ ܠܐ ܝܕܥ ܠܗ ܡܢܝ ܝܗܘܐ ܗܡܙܘܡܐ ܫܪܪܐ. ܗܝܓܗ ܦܩܝܕ ܠܗ ܕܠܒܠܝ ܗܘܘ ܠܗ ܦܘܠܘܣ ܠܩܠܥܐ. ܟܕ ܡܛܐ ܠܗ ܦܘܠܘܣ ܠܦܠܟܢ̈ܐ، ܙܝܕ ܠܗ ܫܓܘܫܝܐ ܓܘ ܟܢܫܐ، ܗܕܟܐ ܕܕܚܫ̈ܐ ܛܥܢ ܠܗܘܢ ܠܦܘܠܘܣ. ܟܢܫܐ ܪܒܐ ܒܐܬܝܐ ܝܗܘܐ ܒܬܪܗ ܘܡܩܘܚܐ: ܩܛܘܠ ܠܗ. ܟܕ ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܡܘܥܒܪܐ ܦܘܠܘܣ ܠܩܠܥܐ، ܐܡܝܪܗ ܠܪܒ ܐܠܦܐ: ܐܝܬ ܠܝ ܦܣܣܐ ܕܗܡܙܡܢ ܥܡܘܟ؟ ܘܗܘ ܓܘܘܒ ܠܗ: ܟܐ ܝܕܥܬ ܠܫܢܐ ܝܘܢܝܐ؟ ܠܐ ܝܘܬ ܐܢܬ ܗܘ ܡܨܪܝܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܢܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܥܒܕ ܠܘܟ ܫܓܘܫܝܐ ܘܦܘܠܛ ܠܘܟ ܥܡܘܟ ܓܘ ܒܪܝܐ 4000 ܩܛܘܠ̈ܐ؟ ܓܘܘܒ ܠܗ ܦܘܠܘܣ: ܐܢܐ ܝܗܘܕܝܐ ܝܘܢ، ܡܢ ܛܪܣܘܣ ܕܩܝܠܝܩܝܐ، ܡܕܝܢܬܐ ܡܪܐ ܫܡܐ. ܒܛܠܒܐ ܝܘܢ ܡܢܘܟ، ܫܒܩܬ ܠܝ ܕܗܡܙܡܢ ܠܐܗܐ ܟܢܫܐ. ܟܕ ܝܗܒ ܠܗ ܐܠܗ ܦܣܣܐ، ܟܠܐ ܠܗ ܦܘܠܘܣ ܥܠ ܦܠܟܢ̈ܐ ܘܫܫ ܠܗ ܐܝܕܗ ܠܟܢܫܐ. ܐܝܡܢ ܕܫܠܐ ܠܗܘܢ، ܗܘܡܙܡ ܠܗ ܐܠܝܗܝ ܒܠܫܢܐ ܥܒܪܝܐ.